بیا، بیا، بیا. بیا. بندے. چیر جاش لوٹے؟ سی نہ بی، نہ بی. سی، یا نہ بی. سی، سی، سی. تاکہ آوان دے. صاحب، بیا، سی واجہ، بیا. علی کاشے کا دے نا، صاحب کا. ہاں. پنجائی ہے، چلی ہے، سی ہے، کر رکھ مارا. پنجائی ہے. صاحب، پنجائی منی واستہ دے، پنجائی دے. پنجائی؟ ہاں. اسے آمادہ اِنت، اسے آمادہ. ہاں، آمادہ. بڑی، بڑی مشکل ہے. ارے، دگہ صاحب کے طرف، دگہ نا وہ. ارے، صدی ہوا، کلا نہیں منی کرّا ہوا. مفتی اش لوٹے، برو. ما اسے بھونگے اش لے، برو. ارے برو، جلدی دا چے. برو جلدی دا، برو. برو جلدی دا. چے واجہ. صاحب جان، دگہ اے وضعیت ءَ گوں من تو نہ مراد آں یار. اے تئی گپ صحیح اِنت، واللہ تا کدی ما شما اللہ میں، تا کدی ما شما بیکار بئیں، تا کدی ما شما زبان زد اشی ءُ آئی ءِ بئیں. تئی گپ صحیح اِنت سر. گڑا بریں باندا چہ ما شما کارے سر رہے. اے تئی گپ صحیح اِنت، باز برے ما شما کار بکنیں، باور کنے بازار ما شما نیاز اِنت، باز ما شما تجارت شروع بکنیں. گڑا چی کار انجام دئیں ما شما؟ واللہ منی نظر ءَ فعلاً ما شما بریں مرچی وپسیں ٹینٹ، چہ باندا شروع بی. تئی گپ صحیح، شوال ہے دے. اور بریں مرچی ما شما ٹینٹ وپسیں. وپسیں. باندا کنے پاد کہ صبح فل انرجی ہے سرا. صبح سرا. اوکے؟ بریں مرچی. ارے بابا، شر ما کاناں، مشکل نہ. شر انچوں نہ بزیرا. اے بات والا کچھ ہے؟ صحیح ہے؟ چیئے جانا؟ ارے منا بات ہے. شر رے بابا، تو یک رند گوشتگ، ما اشکتگ. بیا واجہ. اچھا رے. آؤ ما کاں، ما کاں، آؤ شر. بیا. 10 سال کا. چیچے بھی؟ تو آشی دے بدے. وہ جلدی. چی؟ پنچی؟ سر ما مارا جتا، من کم استراحت کناں تئی لوگ ءَ. تو دس سر ٹیم مگا. اتکے، شر ٹیم اتکے، سوارے کشتہ آمادہ. نہ، بس سوارگ نہ وراں، ما وت لالو، دس سر مگا مامی چکا ما استراحت کناں. نہ، تو کائے بس سوارے بہت بورے. ارے، برے، تو برے، برے. اچھا، بڑا مشکل ہے. ارے، استراحت یاد کہ شما باز زحمت کشت مئے واستا. نہ، بابا، یہ ہر چیز سر جان تو وش اتکگے، تو یہ سفر ہے. سلامت باتے. یک نوکے ورے یا، یا برا. السلام. روزی مر وہ دی تمارچی میں کہہ رہا. اے دا بابل مسیرا، انت ورگ بکش. تو پریشان مبی، اتنا کمی پریشان مبی. اے ہمیں ٹیم آر وہ برگا بات ہے، یار بات. یعنی پنج دات کی کائیں تے. اچھا، بارے بارے. بازار شروع کے وہ نہیں نشتا. ہمیں تو حالان دے. شکر ہے. تو مارچی باند روچک دار ہے نا. تو کنو کے. وہ چی واستہ؟ باندا عید اِنت، عید اِنت. گوشتے گوشتے باندا روچگ دارے. عید اِنت، روچگ اِنت، روچگ داری. اڑے یار، ما صحیح نہیں.